بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء۔ سب سے پہلے میں ڈاکٹر اشو لال صاحب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے اتنا آنر دیا، عزت دی، ریسپیکٹ دی۔ میں ان کی بہت شکر گزار ہوں۔ تھوڑا سا زبان پہ بات کریں تو زبان ایک کمیونیکیشن کا سورس ہے، ایک دوسرے سے بات کرنے کا ذریعہ ہے۔ وہ خواہ پنجابی ہے، وہ سرائیکی ہے، وہ پٹھان ہے، وہ بلوچی ہے، سب زبانیں ایک اہمیت رکھتی ہیں، ایک خوبصورتی رکھتی ہیں، ایک سویٹنس رکھتی ہیں اپنے اندر۔ زبان ایک ایسی چیز ہے جو انسان اور جانور میں فرق کرنا سکھاتی ہے۔ کیا بات! انسان اپنی زبان کے ذریعے، اپنے الفاظ کے ذریعے اپنی بات دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ وہ کسی بھی لینگویج میں ہو، وہ کسی بھی زبان میں ہو، ہر ثقافت، ہر لینگویج اپنی اہمیت رکھتی ہے۔ معاشرتی اقدار، ان کے زوال پذیری کی بنیادی وجہ ہے کہ الفاظ کی تعلیم تو دی گئی انسان کو، مگر حرمت الفاظ کا شعور نہیں دیا گیا۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بن نہ سکا۔ کیا خوب امیر فیصل کو سنوسی نے پیغام دیا، کیا خوب امیر فیصل کو سنوسی نے پیغام دیا، تو نام و نسب کا حجازی ہے پر دل کا حجازی بن نہ سکا۔ تر آنکھیں تو ہو جاتی ہیں پر کیا لذت اس رونے میں، تر آنکھیں تو ہو جاتی ہیں پر کیا لذت اس رونے میں، جب خون جگر کی آمیزش سے اشک پیازی بن نہ سکا۔ یہ اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں موہ لیتا ہے، گفتار کا غازی تو یہ بنا، کردار کا غازی بن نہ سکا۔ میرے بھائیو اور بہنو، ہم نے مسجدیں تو بنا دیں، لیکن ہم نمازی نہ بنا سکے لوگوں کو۔ ہمارے دوسروں کے درد میں دکھاوے کے آنسو تو نکلے، لیکن ان میں منافقت کی آمیزش تھی۔ ہم نے اپنا وقار کھو دیا صرف دوسروں کو تذلیل دینے میں۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ اپنے الفاظ کو، خواہ وہ کسی بھی زبان میں ہوں، اتنا قیمتی بنائیں کہ وہ لوگوں کے دلوں میں گھر کر جائیں۔ ہمارے پنجابی بہت سے شعراء گزرے ہیں جنہوں نے اپنے الفاظ کے ذریعے، اپنی شاعری کے ذریعے اپنی باتیں لوگوں تک پہنچائی ہیں، اپنے زمانے کو ریپرزینٹ کیا ہے، اپنے معاشرے کی حقیقی قدریں بتائی ہیں، اپنے معاشرے کے حقائق لوگوں تک پہنچائے ہیں۔ آج کا دور ایک ایسا دور ہے جس میں قدریں کم ہوتی جا رہی ہیں، احساسات کم ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں میں دوریاں بڑھتی جا رہی ہیں، زبانوں کی وجہ سے تفرقات آتے جا رہے ہیں۔ میں وارث شاہ کی کچھ لائنز کوٹ کرنا چاہوں گی آپ سب کی اجازت سے۔ اج آکھاں وارث شاہ نوں کتے قبراں وچوں بول، اج آکھاں وارث شاہ نوں کتے قبراں وچوں بول، تے اج کتاب عشق دا کوئی اگلا ورقہ پھول۔ اک روئی سی دھی پنجاب دی، اک روئی سی دھی پنجاب دی، توں لکھ لکھ مارے وین۔ اج لکھاں دھیاں روندیاں، تینوں وارث شاہ نوں کہن۔ وے دردمنداں دیا دردیا، اٹھ تک اپنا پنجاب۔ اج ویلے لاشاں وچھیاں، تے لہو دی بھری چناب۔ یہ ایسے الفاظ تھے جو ہمارے دلوں میں اثر رکھتے تھے اور ابھی بھی ان کے اثرات ہمارے دلوں میں ہیں۔ یہی خوبصورتی ہے زبانوں کی، یہی اثرات ہیں زبانوں کے جو آج بھی ہمارے دلوں میں گھر کر جاتے ہیں۔ I'm not good enough in Saraiki, لیکن being the student of literature, میں سرائیکی بہت اچھے سے سمجھ لیتی ہوں، جذبات سمجھ لیتی ہوں، احساسات سمجھ لیتی ہوں۔ 14-15 سال سے، کیونکہ میں بھی آپ کے علاقے کا حصہ ہوں، اس سے پہلے لاہور کا حصہ تھی، لیکن اب میں آپ کے علاقے کا حصہ ہوں، آپ کی ہی بہن ہوں، آپ کی ہی بیٹی ہوں، آپ کی ہی بہو ہوں۔ تو میں، کسی بھی زبان میں آپ بات کریں، میں آپ کے احساسات، آپ کے جذبات پوری طرح سے سمجھ سکتی ہوں۔ مجھے آپ سب سے ایک بات کرنے کو دل کر رہا ہے آج، کیونکہ آپ سب ایسے معززین بیٹھے ہیں جو سمجھ سکتے ہیں اس بات کو۔ ہماری سیاست لسانیت کی بھینٹ چڑھ رہی ہے۔ پنجابی سرائیکی میں فرق کیا جا رہا ہے، فتح پور کروڑ کے لوگوں میں فرق کیا جاتا ہے۔ تو میں کہنا چاہوں گی کہ سیاست ایک عبادت ہے، اس کو عبادت سمجھ کے کریں، اس میں فرقہ واریت مت ڈالیں۔ ہم سب انسان ہیں۔ جب یہ کہا گیا کہ کسی عربی کو عجمی پر، کسی عجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں، تو ہم کون ہوتے ہیں پنجابی کو سرائیکی پر اور سرائیکی کو پنجابی پر فوقیت دینے والے؟ اللہ پاک کے گھر میں جب ہم جاتے ہیں، کیا آپ کو وہاں پہ فرق نظر آتا ہے؟ کیا سیپریٹ کر دیا جاتا ہے پنجابی کو اور سرائیکی کو؟ کیا پٹھان اور بلوچی کو علیحدہ علیحدہ لائنوں میں کر دیا جاتا ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ جب اللہ پاک اپنے بندوں میں فرق نہیں کرتے، تو ہم انسان کون ہوتے ہیں فرق کرنے والے؟ ہم سب ایک ہیں، ہم سب بہن بھائی ہیں۔ یہی فرق کو ہمیں مٹانا ہے۔ کوئی پنجابی سرائیکی پہ فوقیت نہیں رکھتا، کوئی سرائیکی پنجابی پہ فوقیت نہیں رکھتا۔ بڑے چھوٹے سب قابل احترام ہیں۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ I'm not good enough in Saraiki, but I really respect Saraiki people and Saraiki culture, Saraiki language as well. تو میں کوشش کروں گی دو لائنیں اگر سرائیکی میں میں بول سکوں، اس میں اگر کچھ اونچ نیچ کی غلطی ہو جائے تو سوری بیفور ٹائم۔ ساݙی مٹھڑی ٻولی کھنڈ وانگوں، It's all about Saraiki. ساݙی مٹھڑی ٻولی کھنڈ وانگوں، ساݙی خاص زبان سرائیکی ہے، ساݙی روہی یار سرائیکی ہے، ساݙی بے شک شان سرائیکی ہے۔ اساں اسجد لوک سرائیکی ہیں، اساں اسجد لوک سرائیکی ہیں، ساݙی بس پہچاݨ سرائیکی ہے۔ بہت شکریہ آپ سب کا۔ میں ایک دفعہ پھر سے ڈاکٹر اشو لال کی دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے آنر دی، ریگارڈ دی، ریسپیکٹ دیا اور آپ سب نے اتنا ریسپیکٹ دیا کہ آپ نے کم از کم سنی میری بات۔ اور ہوپ فلی میں آپ سب سے امید کرتی ہوں کہ بھائیوں کی طرح، بزرگوں کی طرح، میں حق سچ کی جنگ لڑنے کے لیے نکلی ہوں، تو آپ سب میرا ساتھ دیں گے بھائی۔